اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم أعنا على سكرات الموت وفيما بعد الموت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أكرم الأكرمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára gunágar, siyakar, hátakar, batkar. Allah, añára dorbarot raitnícir amolot át tuli dua gorír. Allah, tui añárar beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, guná goijjí de, dec hárap goijjí de. Allah, añára zedún guná goijjí, beggúnore gañthí bañdí matár uore loi. Allah, zibonot no goijjóm buli fakka erada loi goijjí de, ín loi corminda ói. Allah, beggúne eklasor sáte touba nosuha gorír. Allah, tui añárar beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, hóor hóri, ustad cagird, deci baci zedukkún duniyaittú fúrai giyé goi, Allah, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecor rizikore barak gorí de, Allah. Allah, Bangladecor ulamaye keram ol, foriya fuain ol, Allah, murubbi ol, sorkar óite beggúne mili, hás gorí Allah, e decor zonogone, ulamaye keram ole, sorkar ole, Allah, ar Allah, feçore bát no di, sukore gúm no di, dine raite mehénnot gorer de. Allah, tui inore zeriya banai Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, Belunedi, Fijidi, Belgoledi, Brazil foijjonto sara duniyar maze, Allah, Rohingya sara dec nai, Rohingyattú bole dec nai. Allah, tui Rohingyar gunáre maf gorí de, Rohingyare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, tui Rohingyare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, Arkanor mosjid, madrasa, maktab, efzana, morkaz ol, koborstan ol, beggúnore añára Rohingya ólor ata abar ujala goríballa toufik de, Allah. Allah, tui añárare citizenship loi, safe zone loi, azadi sáte dece zai fariballa beggúnore toufik de, Allah. Allah, Arkanolla mehénnot gorer de, tarar mehénnotore Allah kobul gorí lo, Allah. Allah, Arkanor bútore asé de bái bondú ókkolor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Arkanolla mehénnot gorer de ítarar izzot, abru, jan, mal beggúnore hifazot formá, Allah. Allah, اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. Allah, tui añárare Arkanottún mayus no goijjó, Allah. Allah, tui añárare Arkanor girós banai de, Allah. Allah Rabbul Alamin. Allah, Allah, biyaram ólor biyaramre cefa gorí de, Allah. Bekosure banasé de kodi ólore hálas gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin. Allah, añár mamu Jafor sáb rahmatullahi alaihi. Allah, duniyaittú entekal ói giyé de, Allah, tortaza aijjó dekí fam, Allah. Allah, ibar fua Abul Hacem, Abul Kalam, Abu Said, Abul Kasim, Muhammod Kasim, Muhammod Amin, Zirba, Komor, Beluwara, bái boin añctó zone baf Allah Rabbul Alamin. Kurani mahfil ayojon gorí bafore tore gosai de Allah. Allah, mori giyé de bafor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, tara bái boin añctó zonor duwa bonai asé Allah, Dilawar Husén de Shamsul Alom. Tara duni zonottú miliyóre Allah, mojmua 10 zon óibo. Allah, 10 zonottú abar nati futi furaiya Allah, beggúne mili Allah, nizor baf morhum Allah, wazor mahfil kaim gorí, tottú ki mager tui zanos. Allah, tui aijjar mahfilore kobul gorí, añár Jafor mamur kobor azabore maf gorí de Allah. Ibar koborore jannator bagan banai de Allah. Aijja edukún manúic añára aiyí de, ere ekgua tó nekkar banda no táibo ne Allah. Allah, tui ibar tufaile añár mamur zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, ibar, Allah, ibar ze sówa morot fua, duwa zamai, duwa zi, Allah, tara 10 zonore nizor baf morhum Allah niti yad goríballa toufik do Allah. Aijja aijjar mela hábaiyore waz fora di Allah tore gosai dir. Allah, Abul Hacem, Abul Kalam, Abu Said, Abul Kasim, Muhammod Kasim, Muhammod Amin, Dilba, Komoru, Beluwara, Shamsul Alom, Dilawar Husén, tara 10 zonor dilottú Allah, nizor ma bafor muhabbot juda no goijjó Allah. Mori giyé de bafore tore gosai dir Allah. Allah, mori giyé de bafor kobor azabore maf gorí do Allah. Hayat asé de mar matá sul zetét hayat daraz gorí do Allah. Allah, asé de mare nizor fuain zendore hédmot goríballa toufik do Allah. Allah, ma, ma. Ma, baf hárai félaiye, ma, ehón din zagói. Allah, fuain beggúnore mar ador zobani balla toufik do Allah. Allah, Jafor mamur nati futi, fuain, bou beti, zedún asé beggúnor rizikore barot gorí de Allah. Beggúnor Allah, góror maze nomaz foriya zikir goriya faida gorí de Allah. Allah, beggúnor matá sul zetét hayat daraz gorí de Allah. Allah, tarare sarmilla bála amol beci beci goríballa toufik de Allah. Allah, hás gorí ze duwa fua Abul Kalam de Muhammod Kasim, Allah, zamai Shamsul Alom bidec boli hoó. Allah, pordesor musafiri zindigi gorer de tin zonore. Allah, asmani bala, zomini bala, tui basai raikkó Allah. Gari gura, eksiden, fulicor dara bala, gari tui basai raikkó Allah. Allah, tará rizikore barot gorí do Allah. Allah, tará dilottú ma baf bái bonaindor muhabbot juda no goijjó Allah. Aijja zendilla lokkó lokkó tiya hóros gorí baf olla, waz fora di, tore gosai dir. Allah, tará fuain ólor dilor dóror bútore zetodin foran asé, etodin ma baf olla kissú na kissú sodka goríbolla toufik do Allah. Allah, tarár góror rizikore barot gorí do Allah. Allah, aijja ze tiya foisa hóros goijjé, inor nemul bodol ata forma Allah. Allah, aijja zir bannúnottú baf olla beci furibo. Kiyá zir bannúnottú beci dil norom. Sówa morottú ar duwa zir bái baf olla sobor bani rai no farir. Allah, tará beggúnore sobore jamil ata forma Allah. Ma baf olla beci beci dua goríballa taráre toufik do Allah. Fañs wokto nomaz foriya banai do Allah. Ze nati futi hayat asé beggúnor rizikore barot gorí do Allah. Allah, sarmilla bála amol beci beci gorí kal kiyamotor maçor maze ma baf, dada dadi, nana nani, ór óri, Allah, Jafor báiyor nati futi, fuain, bou beti, beggún loi ekkattha gorí jannat foijjonto foóñsibolla toufik do Allah. Ze moktobot waz fora diye, moktobore ta kiyamot dóri raikkó Allah. E moktobot fonná foredde fuain ókkole zehén dorore kúla gorí do Allah. Face ze efzana, ze efzanar fuain ókkole zehén dorore kúla gorí do Allah. Ze báinde waz fúnde aiccí beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Allah, tarare kobor azabor zara, jahannamor azabottú basai raikkó Allah. Allah, tarare moribar cómot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.